Remember me? I'm back. I'm back. Nemwok. Man, I'm using my iPad, but I think my head is too big. I don't know. I don't like this. Because I'm you guys see my friend. Iwe, ne pwan eni neni. Neni kei meinisin. Ach kapong me pwan. Ikenai ese wor met sipwe apasa ngonuk me nukun kinisou ngenikemi. Kinisou ngenikemi meinisin, nouch kana new subscribers, ika nouch kana mi fen sokkatonong ngeni ach ei channel. Ran annim ami, welcome to our channel, guys. Ane akkom pwapwaiti nouch kei video sia kan fori. Ika ke mochen kepwe kuna ew och sokkun video me nukun kei sia kan pwan fori, ke mi tongeni makkeito sa pwan achocho ngeni ach sipwe fori. Ina auchean ai ami nani record nouch ei video ikenai, ngang ua chok pwapwaiti ngang upwe apasa kinisou ngenikemi kana new subscribers, pwan kuk kinisou chapur ren ami tong me kirekiroch me tufichin tiki subscribe. Okay? Thank you guys. Pwan kuk kinisou chapur. Ane ika kopwe soposopono fifitikich won ach ei channel. Iwe, kesap monunu non imw, kepwe tipitipoch ika ka katon, ka fitikich me no kinikinachep, kepwe fitikich me no taf ach report, kepwe pwan fitikich me no kukkun wor pich ese nifinifin ia sipwe no ia, kepwe chok pwan kuk fitikich non nouch kei video. Amo kesap pwan oput met sia kan fori, amo kepwe pwan anisikich me amari ach ei channel. Iwe, ina met ngang ua aucheani. Pwan met sipwe pwan fosun, nge ese wor me nukun ach kapasen kinisou chapur ngenikemi meinisin. Okay, I think that's it. Iei kich neni mo achocho ngeni ach sipwe pwan post ach video iteiten ran, iteiten ran, nge mi kan pwan seni chok tawe ngawen ach angang non imwach, ach osukosuken non imwach, tawengaw me fori pwan ekkoch mettoch me nukun pwan ach angang ngonuk won YouTube. Kese mochen kepwe kan pwan mut ngeni kich ach fansoun, ika meni ka fen chipwang. Nge upwe tingor nge kesap pwan chipwang, kesap pwan chipwang ren ach angang, pun sipwe kan ani tipitipoch fengen. Kepwe katon, upwe kan post, kepwe kan pwan katon, iwe ka kan pwan tipitipoch. Okay. Iwe, met ngang ua neneta nge ngang ua kuna me won ai sani, nge ua fen pwan anamota ei fansoun, ngang ua pwene fansoun. Ai we sinei met ei, ouse chok ura saka. Iei epitachun Nopwukk. Epitachun Nopwukk a mi fokkun echikara sokkopaten samau meinisin. Samau kiningat, samau pwerik, samau pwichikar, samaun cheta, cheta, patapat. Samau fafa, samau mong, samau kinas, sokkopaten samau meinisin won inis. Nampa 1 Nopwukk. Ina pwata kepwe no non kana sitoa, ir mi amomo Nopwukk. Ika we mong, mongin achocho ngeni kepwe kame epitom Nopwukk. Pwe kepwe, ifan, safei ngeni ika noum ra semwen, a chok me Nopwukk ei chok. Ina kepwe achocho me aea Nopwukk iwe ka weweiti ka sinei nge mi fokkun namot. Me fokkun namot. Iwe pwan nopwuk me pwan weires angangan. Me weires angangan ach sipwe fori. Ina pwata ika ka rong ika ka kuna nopwuk, kepwe chok anchangei nge kana chon Chuuk ra weires me fori. Nge iwe ka chok kamo pwe epwe wor. Okay. Owo sor. Kene chok ani asor me kamo chok. Epituk puk epwe wisiwis usun ren me ach moroge me ina usun ke epiti nopwuk. Epiti mesom, epiti nei mokurom, fan ekkoch, napengeni kei chon won kei fonu ika kei chon Chuuk ra kan mamarita won kei fonu, ra kan wesen oput nopwuk repwe pwonnan. Me wor kana nopwuk me pwoch pwe kinamwe pwan, faniten ar kuku nge re fokkun pwan fori chok kukun. Re fokkun pwoch. Nge me wor kana pwan nopwuk e sokkun ra chok torose ar kuku, iwe ese mwo pwonga nge ese chok pwan pwoch, usun ka me pwokate. Iwe, tingor ngonuk achocho. Ach ei nopwuk ese fokkun wor safei. Safei me nuku, iwe achocho kei safei me nom. Nupwen rese mwo kuna ka sokkun safei. Ika ewe iei ar safei nopwuk. Ifa iten nopwuk me non fonuom na, me non Chuuk? Awe, ka ura nopwuk. Ika me pwan sokkono pwe ke ura, iwe ka tongeni comment down below pun sipwe pwan kaeo fengen. Namisimis. Tikka, tikka, takai, ka nopwuk. Io pwe fonu ra ua fonu we sai e fos oro chok me. Me nga me sinei nge ami me katon. Ami me katon, ami me rongorong, ina pwata oupwe pwan comment pwe nga upwe pwan sinei nge ami me manau. Nge ika oua chok katon nge ouse pwan mak, iwe met nge upwe ura ina nge pwe ne fonu ra ua pet. Okay. Iwe ina. Nampa eu nopwuk. Nampa eu seni epitom nanon. Nampa eu seni om naronon. Nampa eu seni mettoch meinisin kepwe tonete won inisum na. Esese nampa eu. Ina pwata ka me epitom nopwuk. Ika kuk, epitom nopwuk. No kutom taka. A ka pwan wor taka non kana market. Ka me wor taka, pwe ikeri. What's next? Pwe ikeri, pumuti, ina ren non nape, kuku, iwe ka chok kokkoru. Fokkun oru, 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 tori ena fokkun winiti cheni nopwuk. Okay. Iwe ina. A fen pwan ekis tamono ach ei video. Kapasen kinisou ngeni nouch kewe new subscribers ren epitach ei nopwuk. Sopweno fokkun om fifitikich, tongekich won ach ei channel. Omusano tipis ika kepwe kuna nimengau won inisich, mesemesengau won inisich, nge ita sipwe fetei, esap kich sa fori. Pwan omusano tipis ika kepwe pwan kuna nukunukungau non imwach ei, ka pwan omusano tipis. Ika fen iwe iwe Chuuk, iwe wesewesen fen totorotoro ngau. Iwe ina, kesap monuki. Don't forget to subscribe my channel, man. Subscribe. Like this video. Okay? Okay, subscribe, dislike, like, comment, turn on your notification bell button for more or for updates. I'm still learning, guys. Okay, ach tong, ach kapong ngonuk. You, you, you. I see you. I see you. I know you. I know you. Subscribe, man. Subscribe here. Or here. Maybe here. Maybe here. Okay. Bye. Talk too much now. Bye-bye.